Hello, agus fàilte oirbh, a chàirdean. Seo an treasamh lesson phonics againn de 2020. Dèan cinnteach gu bheil bòrd geal, peann agus clàr fuaimean Dhùn Èideann agad, agus tòisichidh sinn ma-thà. Mar a tha fhios againn, nuair a tha sinne a' dèanamh fuaimean na Beurla, tha sinn ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh is a litreachadh. Sin na tha sinne a' dèanamh ma-thà. Tòisichidh sinn le clàr fuaimean Dhùn Èideann, gabhaibh grèim air. A' chiad loidhne, sin na fuaimean a bhios tu a' sìneadh. Nì sinn sin còmhla. Aon, dhà, trì. F, l, m, n, r, s, v, z, sh, th. Mìorbhaileach. An dàrna loidhne, sin na fuaimean a bhios sinn a' bogadaich. Às dèidh trì. Aon, dhà, trì. B, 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 c, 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 d, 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 g, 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 h, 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 j, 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 p, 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 qu, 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 t, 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 w, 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 wh, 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 x, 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 y, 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 ch, ch, ch. Mìorbhaileach. Aig a' bhonn, 's e sin na fuaimreagan. Airson sin, cleachdaidh sinn ar corragan. Às dèidh trì. Aon, dhà, trì. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. A-rithist. A, e, i, o, u. Mìorbhaileach. A-nise, na fuaimreagan air ar rùdan, siud an fheadhainn mhòra, nan cinn-litrichean. Deiseil le A, aon, dhà, trì. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A-rithist. A, E, I, O, U. Math fhèin, chan eil ach dà fhuaim ri dhol. Trì, a dhà, a h-aon. Ow! Oi! Ow! Oi! Trip mu dheireadh. Ow! Oi! Sgoinneil, tha sinn deiseil le clàr fuaimean Dhùn Èideann an-dràsta. Nì sinn a-nis revision air phonics a tha sinne air a dhèanamh roimhe. Seo phonics ann an set a dhà. Mise, sibhse, ris a' bhòrd. Qu, qu. Oh, blow the snow. Oh, blow the snow. I, nice smile. I, nice smile. I, fly high. I, fly high. E, cup of tea. E, cup of tea. Ow, shout it out. Ow, shout it out. R, start the car. R, start the car. A, make a cake. A, make a cake. Ch, ch. A, may I play? A, may I play? Oi, spoil the boy. Oi, spoil the boy. Air, that's not fair. Air, that's not fair. Oh, phone home. Oh, phone home. Sh. Or, shut the door. Or, shut the door. Sgoinneil fhèin, seo cuid de na fuaimean a rinn sinn roimhe. Tha sinne gar toirt chun an fhuaim a tha sinne a' dèanamh an-diugh. Seo am fuaim magic E mu dheireadh. 'S e ooh, huge brute. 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 Trip mu dheireadh. Ooh, huge brute. Ooh, huge brute. Sgoinneil. Tha flùr againn. Leughaidh sinn na faclan a tha sin còmhla, mise 's an uair sin sibhse. Ooh. Ooh. Flute. Flute. June. June. Rule. Rule. Cute. Cute. Use. Use. Mule. Mule. Rude. Rude. Tune. Tune. Math dha-rìribh. Innsibh dhomh, carson a tha litir mhòr J ann an June? Tha dà fhreagairt an sin a tha ceart. Carson a tha litir mhòr ann? A' chiad rud, 's e ainm mìos a th' ann. April, May, March, June, July. Dàrna adhbhar, ainm cuideigin a th' ann. My dear Aunt June smells delightful. Ainm mìos no ainm cuideigin. Mar sin, daonnan litir mhòr. Math dha-rìribh. Nise, leis gur e Magic E a th' ann, feumaidh sinn ceithir air a' bhòrd, agus cuiridh sinn Magic E ris. Canaidh sinn na faclan mar a tha iad a' nochdadh an-dràsta. Tub, cub, arg, clu. Sibhse, tub, cub, arg, clu. Cuiridh sinne Magic E dhutha, an àite tub, 's e tube, an àite cub, 's e cube, an àite arg, 's e argue, an àite clu, 's e clue. Tha fuaim a bhios sinn a' cur air ar corrag mu dheireadh, 's e an fhuaim ù a bhios ann. Rinn sinn an fhuaim ù dà thrip còmhla air clàr fuaimean Dhùn Èideann. Bidh cuimhne agaibhse ma tha sibh a' coimhead air. Oo, look at the book. Oo, poo at the zoo, seo an-diugh, oo, huge brute. Math dha-rìribh. Ceart ma-thà. Àm a th' ann airson faclan a sgrìobhadh, gabh grèim air a' bhòrd, 's air a' pheann agus sguabadair na corrag ma tha sibh ag iarraidh. Ceart ma-thà. Nuair a bha mi a' smaoineachadh mu na faclan, bha tòrr eisimpleirean agamsa de faclan mìorbhaileach, so sgrìobh sinn fear sìos an toiseach. Defuse. Defuse. Let's call the bomb squad in to defuse that bomb. Defuse. Cuiridh sinn sin air ar corragan. D, e, defuse. F, u, s. Còig fuaimean. D, e, f, u, s. Defuse. Sgrìobh sin sìos. D, f, u, s, defuse. Seallaidh sinn na bùird dha chèile ann an trì, a dhà, a h-aon. Bing! Defuse. Math dha-rìribh. Wow word eile. Oh, I do like to amuse you with my silly videos. Amuse. Amuse. Air ar corragan. A, m, u, s. Amuse. A, m, u, s. Amuse. Sgrìobhaibh amuse sìos. A, m, u, s. Magic E. Seallaidh sinn na bùird dha chèile ann an trì, a dhà, a h-aon. Bing! Amuse. Math dha-rìribh. Fear sgoinneil eile. Dè mu dheidhinn exclude? You'd better behave, young man, lest I excuse you. No, chan eil sin a' dèanamh ciall. Exclude a bhiodh sin. Excuse. Excuse me, ma'am, I need to go to the toilet. Excuse. Cuiridh sinn sin air ar corragan. E, x. E, x, s, c, use. Sia fuaimean an sin. E, x, s, c, u, s. Excuse. Sgrìobhaibh sin sìos. E, x, c, u, s. Excuse. Seallaidh sinn na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Excuse. Math dha-rìribh. Dè mu dheidhinn fear fuadain ma-thà? Blute. Blute. Chan urrainn dhomh cur ann an sentence oir chan e facal fìor a th' ann. Blute. Air na corragan. B, l, u, t. Blute. B, l, u, t. Sgrìobhaibh blute sìos. B, l, u, t. Magic E aig an deireadh. Seallaidh sinn na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Math fhèin. Dè mu dheidhinn conclude? I shall conclude this lesson with a funny limerick. Conclude. Conclude. Cuiridh sinn sin air ar corragan. C, o, n, c, l, u, d. Seachd fuaimean. C, o, n, c, l, u, d. Conclude. Sgrìobhaibh conclude sìos. C, o, Magic E aig an deireadh. Conclude. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Conclude. Seo fear mu dheireadh, nì sinne fear fuadain a-rithist. Shupe. Shupe. Magic E. Shupe. Sh, u, p. Magic E aig an deireadh. Shupe. Trì fuaimean. Sgrìobhaibh shupe sìos. Sh, u, p. Math dha-rìribh. Seallaidh sinn na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Shupe. Sgoinneil. Math dha-rìribh. Bha siud furasta gu leòr, nach robh? A-nis, mus tèid sinn air adhart dhan sentence aig an deireadh, tha mi airson 's gun tèid sinn thairis air na tha a' tachairt nuair a tha ing a' dol air deireadh fhacal Magic E, nuair a 's e an gnìomhair ing a th' ann. Le bhith coimhead air ais air an lùr a tha seo, tha trì faclan ann a shin as urrainn dhuinn atharrachadh gu gnìomhairean. Innsibh dhomh cò a th' annta. Ding, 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 ding. Trì dhiubh ann. Ruling, using, tuning. Ruling, using, tuning. Tha fios agaibhse air an riaghailt. Le Magic E, ma tha sinn ga atharrachadh gu facal ing, tha Magic E, pff, air am pùdadh a-mach às an rathad, briobadh a-mach à sin ma-thà. Tha Magic E air falbh agus tha ing a' dol a-steach. Gabh grèim air a' pheann. Sgrìobhaibh na trì faclan a tha sin. Ruling, using, tuning. Dèan sin an-dràsta. Tha Magic E a' falbh, tha ing a' dol na àite. Using, ruling, agus tuning. Dèanaibh cinnteach gu bheil sin agaibh. Dèanaibh cinnteach nach eil sgeul air Magic E anns na faclan a tha sin. Tha iadsan a' dol a-mach às an rathad, àite a tha ing a' tighinn a-steach. Seallaidh sinn na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Using, ruling, tuning. Smaoineachail. Ceart ma-thà. Tha sinn deiseil. Tha bòrd na cheistean aig an deireadh, àm airson sentence car fhèin gòrach. Unfortunately, rude June sang a tune. Unfortunately, rude June sang a tune. Sibhse. Unfortunately, rude June sang a tune. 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 Nis, cuiridh sinne puingeachadh ann. Dè tha ann aig toiseach sentence? Litir mhòr. Unfortunately, rude June sang a tune. Unfortunately, rude June sang a tune. Puing stad. Unfortunately, rude June sang a tune. Unfortunately, rude June sang a tune. Unfortunately, rude June sang a tune. Glè mhath, dèanaibh deiseil airson sgrìobhadh. Rinn sinn fortune, tha sin furasta gu leòr, ach 's e unfortunately a tha sinne ag iarraidh. Mar sin, un, u, n, furasta gu leòr, f, or, shut the door, t, une, ach leis gu bheil sinn a' cur suffix, dìreach mar a tha ing aig an deireadh, tha Magic E a' falbh. Unfortunately. A, t, e, l, y. Unfortunately. Rude June sang a tune. Gabhaibh grèim air a' pheann agus sgrìobhaibh an sentence sin sìos. Unfortunately. Rude June sang a tune. Seallaibh dhomh far a bheil Magic E, no far am bu chòir dha bhith. Ceart. Seallaidh sinn na bùird dha chèile. Dèanaibh cinnteach gu bheil dà litir mhòr anns an sentence sin agus puing stad aig an deireadh. An dèidh sin, seallaidh sinn na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Bing! Unfortunately, rude June sang a tune. Litir mhòr aig an toiseach, puing stad. Unfortune, far am bu chòir Magic E a bhith, Magic E air falbh. Ately, unfortunately, rude June sang a tune, puing stad aig an deireadh. Tha mi cinnteach gun robh sibh soirbheachail air sin. Nise, anns na jotaran agaibhse, mar as àbhaist, sgrìobhaibh sìos 10 no barrachd faclan u, huge, brute. Aon chilli, sgrìobh sentence no dhà leotha. Dà chilli, sgrìobhaibh paragraph. Cuimhnichibh le paragraph, tha a bhith beàrnan ann eadar na sentencean. Agus ma tha duine sam bith airson trì chillian a dhèanamh, bhiodh sin mìorbhaileach. Tha mi ag iarraidh sgeulachd gòrach, fun, èibhinn, leis a h-uile facal u a sgrìobh sibh sìos. Cuimhnichibh air na faclan mìorbhaileach. Accuse, assume, excused, accused, exclude. Faclan eile mar sin, I mean, conclude, volume, rudan mar sin. Tha mi a' dèanamh fiughair gus an obair fhaicinn. Cuimhnichibh cuideachd gum bi quiz an seo a' dol air Sumdog, agus sin ag innse dhuibh mar a tha dol dhuibh leis an litreachadh a tha seo. Ceart ma-thà, chun an ath uair. Bye bye!